RDC Imran Muluga loda ageuni ainarikin ebala elimokini ituŋa ebe apugan nesi da etwasam nepetai idope icinyak ikany kwape billion siliŋ lo Uganda. If they were four, it's around a billion, okay? But now they were six, you know, I did mental work. It's around what? 1.5 billions to be spent on administrative blocks. Now that underscores the importance of the people who sit in this block to do work and manage this sub-county. Konye eroko itegeara adukio na ayapesin alu, Muluga nesi abu kogeu keda ber anyaraun etimu loka Kadodi loda etemokinitai kanuka aijaun ipejok. Na etegeara aduket ediket da icopora bola na nokuju. Aitodun da aiyalama kec nama ejai apugan. And 65 administration block of Aminit sub-county. Aparan aŋin Joseph Ochom loda erai eCAO kogwokinite do CAO kotoma asuban nu ŋesi etacauni akiro nu kere kotoma aidules. We started with Kwarkwar, then we went to Komuge, the other time we went to Kocheka, and then Koena. Today and now we are here in Aminit. The contractor is going to be Link Investments Limited. So this is going to be the man who will be with you in this work, and I trust that you should be able to execute a good job. The project cost is going to be 265,497,743 shillings. Kon lo etem Justine Emuria nepepe kede ituŋa icie, kesi da eneritos akiro nu eyalama nu da egelegela. Kwana alakara, ebapakina etegeara na etem. So kwana iyalamikin apugan kidi. Ejai lem isio erono cut ka ituŋa lu. Eipagisa ne iboisi eipagisa. Konye lolo iyalama eka tau noi da, elakara eka tau kanuka arereŋ ani. Nesi erem ejaatar kede itemwan 16 aimoriarit town council iarei, ibukui da kec iarei. David Wright Opus, TV East, ko Bukedea.